So, Chozuba area. Putretho chepha tümüza küsü Besüketo Chümu, Chokri area. Minisa dolu künü süketoni, lugo küsü mu puto sakamo. Inishi dodi nanoyo. Category Category le referee sasi kaküsü, chepha kümre küsü Rukukhoto Khesoh veta. Minute pü vore. 30 seconds, sir. Atukuna olo shiri, chepha kümre küsü Rukukhoto Khesoh vere. Ano kom keto za püzü dame. Zü künü küba, chepha kümre küsü Mütsi Khesoh, Secheku area. Chepha tümüza küsü Rukukhoto Khesoh, Chozuba area. Minisa dolu künü süketoni, sepo zores so vizü. Inishi dodi nanoyo. Category le chepha tümüza küsü Rukukhoto Khesoh vere. Zühita thilo buketo lükuzo chijo. Atukuna olo shiri, chepha tümüza küsü Rukukhoto, chepha tümüza küsü Lemon Nienu area. Rini kutu kula sale, tuko referee mu judges ko vale küsü sü tilo. Main referee tisi kutaro Hübüsü bro. Category le chepha kümre küsü Rukukhoto Khesoh, Chozuba area veta. Main referee tisi kutaro Hübüsü bro, assistant referee. Ini kini kaba sa tole ne yo pero te puta hese ni si to ni yo. Sa tole se tre do me me ko ko ro si me se ni sa. Atukuna ule, chepha tümüza küsü, nebo ninu te ngira, ne, kuni katu utsu kata. Stand, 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 stand. Zü künü küba, chepha kümre küsü So Vizha, play area, putretho chepha tümüza küsü Rukukhoto Khesoh, Chozuba area. Runners. Chepha tümüza küsü Rukukhoto Khesoh veta. Minisa ro künü sü zoni, Huluyi D Vadeo, Secheku area, Rukukhoto Khesoh, Chozuba area, ni disi zoni la meta. Atukuna olo shiri, chepha tümüza küsü pu poza di kamo di mo. Pu di maza mi rüna lü kümüri mi pü. Pu titse mechinda, pu kümüsi kichi tavü, pu kucho feet süramu inch da. Pu kato ya, chepha tümüza küsü Rukukhoto Khesoh, pu poza Zapupa Khesoh, pu Yorubami rüna lü kümüri mi pü, pu titse mechinda, pu kümüsi kichi tavü, pu kükro mi kümümo inchiri pü. Particular referee sasi kaküsü, chepha kümre küsü Memele Dingwa, Chokri area veta. Quarter-finalist nipu, no group champion lo rüka nyichü, no best discipline rüka nyi uri südono. Chepha kümre küsü Rukukhoto Khesoh, Chozuba area. Putretho chepha tümüza küsü Huluyi D Vadeo, Secheku area. Mhatho kümüzü referee sasi kaküsü, chepha kümre küsü Rukukhoto Khesoh vere. Küta u chaka sami künü, tu mhatho mechun de chiyali.